Malam nyoe peugah beuet akbar. Kiban tabeuet akbar 15 minét? Tabeuet thôn-thôn, tabeuet han tem jeuet teuh. Ya? B O tu meunumpa. Pulai 15 minét, cuma akbar le ureueng. Ha, ya, dan sagai keu pengajian akbar. Ka tapeusapat ramé-ramé teuh keunoe meu-akbar teuh. Hai ketimbang tabeuet 100 droe, 50 droe ka akbar nyoe. Meunyoe taneuk peugah, peue tapeugah haba 15 minét. Cuman, nyang penting nyang meupeugah nyan mantong tabubuet. Ha. Sabab meu tasambong that pih panyang that tapeugah ideungoe teuh. Oleh nyan lheueh tapeugah tuwo neu lom, lheueh tabi seumangat gadôh lom. Ha. Hai lagèe jih Tastafi di watèe lantik peungurus seumangat di. Wah, seumangat nyoe tabubuet. Bit-bit, bit-bit tabubuet. Budek tiga kali nyoe. Ya. Nyan 3 minggu teuk tatanyong pakiban. Pakiban? Ilông halangan. Halangan. Teungku Ira ni, ilông pih halangan ni. Jadi ubena pengurus jeuet keu pengurus halangan mandum-mandum. Ya, bangun tim, tim halangan. Bangun pengurus, pengurus halangan. Oh, pajan maju Islam. Pajan maju Islam. Lheueh tacah, tabi seumangat persis lagèe tacah batre suak. Lheueh tacah meutri-tri apui, siat takubah. Hai, meutri pih hana lé. Hai dah apui. Ya, malam nyoe ka cah lom beukah, leh batre suak leh hana. Ya Allah, ya kiban tapi udeh, tapi udeh ya kiban cara kutem berang ka mang kutem. Yang bèk tatanya meulheueng 3 minggu. Geuéh mantong geupuwoe rumoh geupeudong di malam teungoh ka laén pikiran. Geupeudong éh ka hana lé seumangat dan beuklam. Pakon ka gadôh balok éh beuklam? Lalu dua oleh seumangat beuklam na seumangat mantong. Balok beudong éh ka na moh oleh. Ka rencana pula ilông ka na jadi lé ada beuklam. Hai dia sagai tak beutri. Man meunyoe batre hana suak, idang apui jih lé tacah nyang trép habéh-habéh apui. Nanti tete-tete tacah di lom, siat tacah punoh laju idang dah apui. Nyoe meunan di nyoe, sadar teudeungoh bak majlis taklim, taklim siat. Sadar teungoh tausiah siat. Sadar teungoh di seumeujit siat. Nyang keuhina nyang na gèt teuh siat. Hai tak ureueng gèt tajak seumeujit mandum gèt. Hai neuseumayang kan gèt. Tajak bak teumpat-teumpat beuet. Mandum tiga gèt ureueng. Dia bajèe gèt, dumpo gèt. Tinggal ka geulon gèt ureueng. Siat gèt. Tadi sadar siat. Kamu di le sadar. Leubèh le sadar ngon hana sadar gèt di. Nyoe ka meunyoe ureueng pungo le pungo ngon sadar. Pungo sijeuem, pungo 23 jeuem, sadar sijeuem, sadar sijeuem ka pungo lé 23 jeuem. Tiep-tiep tiga sadar lé lom. Bèk meunan, ada pungo-pungo tiga gom dong. Jajak pungo dia dah. Maka keuneuk leubuet nyoe kira-kira geutanyoe mangat puléh pungo beutajak bak dokto. Pungo keusadaran, ha, pungo keuinsafan itu. Han tem sadar, han tem insaf. Bak insaf bak teumpat sosial untuk tapeupuléh pungo. Nyoe droe-droe nyang ka neutem jak keunoe bak teumpat beuet nyoe lôn kira ka puléh deh. Hai meunyoe hana puléh pungo peubuet bak teumpat leumeh. Karena jahé nyoe jih persis lagèe peunyakét pungo. Nyan sok peuubat ureueng pungo, ureueng tadat. Nyang bèk taharap ureueng pungo nyang meuubat droe keudroe, nyan hana. Jadi pengurus-pengurus Tastafi mudah-mudahan puléh pungo. Ya bèk droe keu pungo dijadah dia peuubat ureueng pungo jih bak nyan. Sayang dong peuubat meudroe keu pungo dong peuubat. Nyang bèk takheun nyang puhan jahé jih puhan lagèe nyan meujak beuet han tem. Nyan kan saban lagèe ureueng pungo, puhan pungo meurumoh sakét han jumpa jak. Nyan santeut ureueng pungo ngon ureueng peugah nyan. Nyan pungo ti. Masa geupeugah gak peusalah ureueng pungo han jak rumoh sakét. Tapi bèk tapeusalah-peusalah ureueng beu-o ibadat, tapeusalah ureueng nyang puhan. Puhan meunan ni, han jak beuet. Hai jak kaya beuet sikaka meunan ni. Maka itanyoe ka puléh-puléh pungo. Nyan tacok cara nyang pungo-pungo jih, tamé rumoh sakét. Hai phôn ilawan teuh. Hai tapeubat ureueng pungo ka ilawan. Tapi watèe puléh pungo nyan bacut icôm. Alhamdulillah, mudiah na droeneuh peubat ka pungo ku sabé-sabé. Tapi nyoe teungoh pungo tapakat jak-jak, tajak rumoh sakét tapeubat, hana pungo ku ilông. Hana ureueng pungo aku droe pungo. Piké sadar. Piké nyang laén pungo, jih nyang sadar. Hai ureueng pungo. Meunan penyakit-penyakit jahé nyoe. Keujeuet brat, bahkan untuk prang jahé nyoe payah sibok Jibril. Payah geupiléh manusia nyang paléng sempurna, Nabi Muhammad. Karena kon buet gampang peubuet puléh pungo jahé nyan. Nyang geujik tanyoe uroe nyoe meunoe, di tanyoe keudroe hana sempurna, keu tapakat ramé-ramé, ramé-ramé. Nak peupuléh pungo. Pertama puléh pungo droe dia, peupuléh pungo gob. Ya, tanyoe nyang iya nyang lakoe peupuléh pungo peurumoh, kan? Lalu kai, tentu. Ya. Badua ke tentu ya, kakak nak tunggu-tunggu ya peupuléh dia, tapi ya peupuléh yang lakoe peurumoh mandua pungo. Ya. Peubat. Bèk teurimong, bèk beungèh-beungèh keu ureueng pungo. Bèk tateunak ureueng pungo. Tak keu barang gapu. Ureueng pungo nyan iteumeunak wajar. Nyoe tanyoe puléh pungo tateumeunak santeut pungo. Ka tak soe ureueng pungo. Ka tak keu barang gapu keu ureueng pungo. Bèk meunan. Tapi bil mau'izatil hasanah.